Pizing ni, February ni 10. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Mate a lian 4 a neu 18 pan 22. Jesuh in amaute kiangah, "Hong zui un, mi a mante kong suaksak ding hi," ci hi. Mate a lian 4 a neu 19. A thulu, lawm ding zong. Patty pen nikai lamin tual sung gun gei-a leibo khat pan ngasa siahna ciang khat tawh ngasa antah in tui sungah a khia hi. Tua vengah a kituah sawt nai lo ahih manin ngasa antah dingin ngaihsun lo a, lawm thak ngah dingin a kitah ahi zaw hi. Ama omna lamah nga antah tangtel le nek theih a dang koih lo ahih manin ngasa man lo hi. Tua sangsikin a man sik tawnpi khat i mongah mohthokte khai-in khualum huna phong tawh tui tunga tuangte galkhak hi. Tua dana lawm thak ngah nading geltawmin a sep ciang kilungdamin pakta tek uh hi. Jesuh in kithuahpih dingin Peter le Andrew a zotna ah, "Mi mante kong suaksak ding," cih gentehna kamzanga Patty ahileh lawm le gual neih ding a lunggulhna tawh lawm man dinga a pai hi takpi pah hi. Peter-te unau pen Galilee tuili ah ngen khuhin nasep hanciam ngabengte ahi uh hi. Jesuh in amau nasep laitak mahin ama nungzui dingin sam a, ngasa mat ding sangin mi a mante suaksak ding ci hi. A sawt loin ngabeng mah ahi John le James zong sam hi. Jesuh tawh kithuahin a ngen uh le gunkuangte nusia uh hi. Ama nungzui masa a suakto tua ngabengte mah bangin Khrist in eite zong amah a zui ding le tawntung tawh kisai thute mitsuan dingin hong zawn hi. Tua i cih ciangin i kizoppihte khalam nuntakna thudon ding, kim le pama omte kiangah lungkimna taktak ahi Jesuh tawh nungta khawm ding cih lametna thu hawmsawn ding cihna ahi hi. Kuate in Jesuh thu gen masa pen hiam? Ama hong piak lametna thu midangte kiangah bangci hopsawn ding na hiam? Kong it Jesuh, midangte in nang hong theih semsem nangin mi ka mat zawh nading hong huh in. Amen.